କର ମା। ଆ କରିଦିଅ, ଆ। କରିଦିଅ ବେଟା। ଆ କରିଦିଅ। ଆଟେ କସନ୍ ଆଲା, ଆଲା। ହାଏ ସାଙ୍ଗମାନେ, ଆଉ ଗୁଟେ ସମ୍ବଲପୁରୀ ବ୍ଲଗ୍ ଭିଡିଓକେ ଆପଣମାନକେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛୁଁ। ତ ଦେଖି ପାରୁଥିବ, ଦ୍ୱିପହର ହେଇଗଲାନ, ମୁଇଁ ଖାଇନି ଆଉ ଆସିଲି ନକେ ତୁରନ୍ତ ଗଧାଗୁଧି କରଲି, ମାମା ରାନ୍ଧିଥିଲେ ନ, ଆଉ ଟାକିଥିଲେ, ଖାଇ ନି ଥେଇ ସେମାନେ ଭି। ଆଉ ଆମେ ଖାଇ ପକାଲୁ, ମୁଇଁ ଖାଇ ସାରିଲି, ଏମାନେ ଖାଉଛନ୍। ଆଉ ମୌସମ ମାନେ ବହୁତ ଖରାପ କରୁଛେ ଆଜକା, ପୁରା ଭୟଙ୍କର ବର୍ଷା ହେବା ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ। ଦେଖ, ପୁରା ମାନେ ଅନ୍ଧାର କରଲାନ ହେଟା। ଆଉ ମୌସମ ଦେଖ ଆମର ଆଜିର। ମାନେ କେନ ଅଛି? ଆନି ଯାଉଛେଁ ରହ। ଆଉ ଦେଖ, ଏଟା ମାନେ ବାଦଲ କେନ୍ତା ଯାଉଛେ ଦେଖ ପୁରା। ବାପରେ, ମାନେ ପ୍ରଳୟ ବର୍ଷା ହେବା ଲେଖେ ଲାଗୁଛେ ପୁରା। ଦେଖ କେନ୍ତା ଲାଗୁଛେ, ଆଉ ହାୱା ଭି ବହୁଛେ। ଇଟା ଦେଖ, ମାନେ ଭୟଙ୍କର ପରିସ୍ଥିତି ଏ ପୁରା ଆଜିରଟା। ମାନେ ଏନ୍ତା ମେଘ ନି ଦିଶିଥେଇ, ଆଜକା ପୁରା ବହୁତ ଭୟଙ୍କର ମେଘ ପୁରା ଇ ଜନା ପଡୁଛେ। କହ ତ, ମେଘଟା ଏତେ ପୁରା କଲିଆ କରିଦେଇଛେ ଯେ ପୁରା ମେଘ। ଆଜକା ବାଦଲର ମଜା ନଉଛୁ ନା ଏଟା। ମାନେ ମୌସମ ବହୁତ ପୁରା ଥଣ୍ଡା ଥଣ୍ଡା ଭି ଲାଗୁଛେ, ପୁରା ଖରା ଦଉଥିଲା ଆଜ ଦିନଟା ବେଲେ, ଏଛେନକା ବାଦଲ କଲା ବେଲେ ଟିକେ ମଜା ନଉଛୁ ତାର ନା ଏଟା। ହେଁ? ଆର ଟୁଲୁ ଦେଖ, ମୁହୁଁ ଟିକେ ବେଲୁନ ଲଗେଇଛେ, ଆର କାଁଟା ଦୁହରୁଛେ ଯେ ଦେଖ ଏଟା। କାକି, ତାଙ୍କର କାକି ଘର ଦି ହେଟା ଇଟା ପହଞ୍ଚେଛନ୍, କାହିଁ ବୋଲେ ଏନେ ଗୁଲାପ ଫୁଲ ଯୋଗେଇଥିଲେ ତ, ବେଲେ ସେନେ ଇଟା ଚଉତୁଛନ୍ କାଁ ହେଟା। ବେଲେ ସେଟାକେ ସେନକେ ଟୁଲୁ ଇଟା ଦୁହରୁଛେ ଇଟା। ମନ୍ଦାର ଫୁଲ କି ଜାନି ନ ଲେଖି ଲାଗୁଛେ। ହେ ତରା ଥି ଥିଲା କା ଆକ୍ଚୁଆଲିରେ। ହେନେ କେନେ ଥିଲା? ନା କେ କେନ୍ତା ହେଲେ ଅଲଗା ହବ ହେତ୍କି ବେଲେ। କାମ ହେଲା ଘର କାମ ବେଲେ। ହାତ ଗଲା, ଦଶକି ଯାଉଥିଲା ନା ଦେଖ ଟୁଲୁ। ହେଁ? ବାହାରୁଥିଲା, ପୂଜି ଦେବି କେ। ଶୁଖି ଯାଇଛେ କି ଦେଖ, ଯଦି ନି ଶୁଖି ଗଲେ ତ ହେଇଯିବା ଯେ। ନା ମା। ପାନି ଦେଖ। ହଁ। ଅଛେ ତ, କୁଚି ଦେଖ, ଯଦି ହେବା ହେଲେ ପାହଲବା, ହେଲେ ପାହଲବା, ନହେଲେ ନି। ବର୍ଷା ତ ହେବା ହେନ୍ତେ ନା ଟା। ଦେଖ ବୁଟଲୁ। ଓ, ଏ ବେଲୁନ କେଲେ ଉପରେ ରଖୁଛୁ। ଆଉ ଯେନ୍ତା କି କହୁଥିଲି, ପୁରା ବାଦଲ ପୁରା ପ୍ରବଳ କରୁଛି କହିକିରି, ବର୍ଷା ହେବା। ତ ବର୍ଷା ଏଖେନ୍ ଟିକେ ଟିକେ ଆରମ୍ଭ କରିଦେଲାନ। ଦେଖ, ମାମା, ଆମେ ଗଛନେ ଥିଲୁ କି ନି, ବେଲେ ଛତା ଧରିକିରି ଆନି ଯାଉଥିଲେ। ବେଲେ ଆମେ ଅଧା ଦୂର ପଲେଇ ଆସିଥିଲୁ ନା ଏଟା। ଟୁଲୁ ଇଟା ଗାଧେଇଛେ ବର୍ଷା ପାନି ଥି। ଚଲ, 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 ଚଲ। ଆମର୍ ଲାଡୁକେ ଭୁକ୍ ଲାଗଲା ନା ବେଟା? ଆମର୍ ଲାଡୁ ନନୀକେ ଭୁକ୍ ଲାଗିଗଲାନ। ନା ମାମ, ଖାନା ନିହା ବନେ। ମାମନେ ନିହା ବନ ତ ନା ବେଟା, ଚୁଁ ତ ଭିତରେ ବନାଲେ ନାକି ଦେଖମା। ତ ଦେଖ, ଆମର୍ ମାଏଟ୍ ଘରେ ପୁରା ମାନେ ତଲଟା କିନି ପୁରା ଉଦା ହେଇଯାଉଛେ ବର୍ଷାରେ କହ ତ। ହଁ, ପୁରା। ବ୍ୟାକ୍ କ୍ୟାମେରା ଦେଖ। ବେଲେ ନନୀର ଲାଗି ଏଖେନ୍ ନାସ୍ତା 4 ବଜେ ବନାବାର କଥା, କିନ୍ତୁ ମା ପୁରା ରେଡିକେ ଲେଟ୍ କରି ଦଉଛନ୍ ତ। ହେଁ? ଶୋଇଲୁ କାଜି ଦେଇ। ହଁ, ଶୋଇଲେ ପୁରା ମା ଆଜି ବର୍ଷା ହେଇଗଲା ବୋଲେ। 5 ବଜି ଗଲା ନା, ନନୀର ନାସ୍ତା ନିହା ବନେ। ବୋଲେ ଏଖେନ୍ ଏଟା ବୋଧେ ସୁଜି ଏ ଜାଗାରେ। ଆମର୍ ନନୀ 4 ବଜେ ଖାଇସନ୍ ନାସ୍ତା, ବାକି 5 ବଜି ଗଲାନ କହ ତ, ନାସ୍ତା ରେଡି ନି। ଶୋଇ ପଡିଥିଲା ତ କାଁ କରମା, ଶୋଇ ପଡିଥିଲେ। ଆଉ ବେଲେ ଦେଖ ଏଖେନ୍ ଏଟା ନନୀ ଲାଗି ନାସ୍ତା ଏଖେନ୍ ରେଡି ହେଉଛେ ନା ଏଟା। ସାରିଲି ଆଉ ଏଛେନ୍ ପରେ ବନଉଛେ। ଏଛେନ୍ ବନଉଛେ। ଆଦେ ସେ ମଡ଼ିଆଟା ପଡି ଦେଇଛେ ଦେଖୁଛ? ପଡିନି। ଆଉ? କୁକୁରା ଢୁକିଥିଲା। ବାଇଦି କେନ୍ତା କବାଟ ମେଲା କରି ଦେଇଥିଲ କାଏଁ? ନା, କୁକୁରା ସବୁବେଲେ ଢୁକସି। ବେଲେ ନାନୀ ଲାଗି ଏଟା ଏଖେନ୍ ଟିକେ ସୁଜି ଟିକେ ବନଉଛେ କହ ତ। ପୁରା ସୁଜି ଟିକେ ଆମର ଧନ ଖୋଇଦେବେ। ନା। କୁକୁରା କେ ପୁରା ମାରି ଦେଥିଲେ ଲାଗ୍ସି। ସେଓ ସରଲା କି ଅଛି? ଅଛି। ସେଓ ବୋଲେ ସେ ଇଏ ତ ନା ମା। ଏବେ ଆମର୍ ଲାଡୁର ନାସ୍ତା ତୈୟାର ହୋଇଗଲା। ବେଲେ ଖାଇବାର ଆରମ୍ଭ କରିଦେଲ। ଏ ମା, ତିତି ଢୁକି ଗଲା କି କେନ୍ତା ହେଦି? କୁକୁରା କି ବାହାରେ ଅଛୁ, ବାହାରେ ଅଛି। ବେଲେ ଏଇଠି ଦେଖ, ମୁଇଁ ନନୀ କେ ଧରିଛେଁ, ମା ଏଇଠି ଖୁଅଛନ୍, ମାମା ନା ହାତ ନି ବେଟା। ହଁ, ଗୋ। ସୁଜି ready। ଇଟା ଆମର ସୁଜି ଏখানে କିନ୍ତୁ ଅଙ୍ଗନବାଡ଼ି ଗିରା ଥି ମିଲୁଛେ କିନି, ବେଲେ ସେଟା ଖୁଆବାର କଥା ବେଲେ ଏଟା ଖୁଆଇ ଦଉଛୁ ଆମେ ଆଉ ଫ୍ରି ରେ। ସେଓ ଦାଏଲ time କେ time ଖାଉଛନ୍ କହ ତ, ବାକି ଏଖେନ୍ ସେଓ ଖାଇବାର କଥା, ବାକି ସିଝେନି ମାମା। ବେଲେ ଏଖେନ୍ ଏଇଟା ଖାଇ ଦଉଛନ୍ ସୁଜି। ଆଉ ଯେତେବେଲେ ମାମାର ପେଟଟା ଭରି ଯିସି କିନି, ହେତ୍କି ବେଲେ ରକମଟା ବାହାରସି। ଭୁର୍ ଫାର୍ ଫୁର୍ ଫାର୍ କରୁଥିବେ ପୁରା। ହେଁ? ନା ବେଟା? ମାମ କର ଚୁପଚାପ। ଚୁପଚାପ ମାମ କରସନ୍। ହଁ, ଚିଲ୍ଲାଅ କାନି। ଆରେ ଆମର କୁକୁରାଟା ଦେଖ ନା। ମାମ କରସନ୍ କହିଲି, ହସା ଲାଗୁଛେ ଦେଖୁଛ? ଚୁପ। ବଦମାସ କୋଠିକାର। ଚୁପଚାପ ତ ଖାଏ ତ। ଆରେ, ମୁହଁ ଥି ଭରିଛେ ମାମା, ରହ। ପୁରା ଫୁଲ ଅଛି, ଫୁଲ ଅଛି, ଫୁଲ ଅଛି, ଫୁଲ ଅଛି, ନି ଦିଅ। ଗିଲ ବେଟା ହେଟା, ଏଖେନ୍ ପେଟ ଭରଲା ନ କିନି? ବୋଲେଏ ରକମ। ଦିଦି, ଆ, ଧର, ହୁଁ? ଧର, ଖାଇଦେ, ଧର, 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 ଖାଇଦେ, ଖାଇଦେ, ଖାଇଦେ।ଏ ତିତି କେ ବି ଦେଇ ଦଉଛନ୍, ଦେଖୁଛ ଏଟା? ଆ, ଆଦି, ଖାଇଦେ। ଏଇଟା, ଇଏ ତ ବେଶୀ ହୁସିଆର ହେ। ଏଖେନ୍ ମାମା ଖାଇ ଖୁଆ ସାରଲେ ଦେଖ, ଆରୁ ରକମ ଦେଖ ଏଇଟା। ଆଟେ question ବେଟା, ଦେଖ। ଟିକେ ଖାଇଲେ ଦେଖ ବାଦେ ସୁଜି ଯେନ୍ତା କେନ୍ତା ଅଛେ ସବୁ। ହେଁ? ଆ କର ତ ବେଟା, କର ମା। ଆ କରିଦିଅ, ଆ, କରିଦିଅ ବେଟା। ଆ କରିଦିଅ। ଖାଇ ସାରଲା ପରେ ମସ୍ତି time। ଦାଦି କେ ଦେଖିଦିଅ ବେଟା। ଏଟା ନନୀର ଦାଦି, ତାର ମାନେ ମୋର୍ ମା। ନା ବେଟା। ଦେଖ, ଏଟା ମୋର୍ ମା ଏଟା ଆଉ। ନାନୀ, କେନ୍ଛେ ମୋର୍ ମା, ଲାଡ୍ଡୁ ବେଟା। ଇ shirt ଟା ନି ପିନ୍ଧାବ କା, ମଇଲା ମଇଲା ଦିଶୁଥିସି। ନା ମା। ଦାଦି, ଦାଦି କହିଦେ ବେଟା। ଦାଦି, ଆମର୍ ନାନୀ କିନି ମୋର୍ ମାର ଜନମ୍ ଏ, ଜାନଲ କିନି? ଆଉ ମୋର୍ ବଡ଼ିର ଦୁଇଟା ଜନମ୍ ହେଇଛନ୍ ମୋର୍ ମା। ଆମର୍ ନାନୀ। ବାଇ ନି, ମୋର୍ ବଡ଼ି ଜନମ୍ ହେଇଛେ। ତମର୍ ବାଇ। ମୋର୍ ବାଇ ଫେର୍ ଭେଲ୍? ଆଉ? ତିନିଟା କହିଲେ ଭେଲ୍? ଆଉ? ତିନିଟା ଜନମ୍ କହିଲେ? ତିନିଟା କହିଲେ କାଚି। କି ଜାନେ, ଦୁଇଟା କହିଲେ କି ତିନିଟା କହିଲେ ଯେ? ତିନିଟା କହିଲେ। ଟିକେ ଟିକେ ସଭି ଆଇଛନ୍ କହିଲେ କେନା? ତମର୍ ବାଇ କେନ୍ଟା ବାଇ ଯେ? ଜାମ ବାଇ ହେଇଥିବା, ଜାମ।ଜାମ ବାଇ।ହଁ। ବଡ଼ଟା କେ କେନୁ ଆନିଥିଲେ ଗୋ? ସେଟା କାଇଁ ନା କହିଲେ ଗା, ହେମନ୍ କଣ ନା? ଚାବରି। ଚାବରି କାହାର ନା? ହେ, ହେ, ନା, ଲେଖା ଯିବ।କେନୁ? ହେ, ହେ। ଜୁଗିଆଡି।ଜୁଗିଆଡି।ହଁ।ଜୁଗିଆଡି।ମୁଇଁ ବି ନି ଜାନେ ବଡ଼ ପାଇ କି କେନୁ ଆନିଥିଲେ ଯେ। ଜୁଗିଆଡି।ହେ ଗୋ, ଚାବରି କାହାର ନା?ଚାବରି?ଚାବରି ଯେ ନମାଇଛି ବୋଇଲେ କା। ବାଜିଗଲା, ବାଜିଗଲା, ମା କେ ବାଜିଗଲା, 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 ବାଜିଗଲା।